President and General Secretary, TTAADC ni bromnang EM Goboronjon Reang, akhe tre keha EM mkhu yo chini Doli Reang, akhe Damsara RD Block ni BDO saheb, BAC chairman, akhe joto BSCU ni official, akhe security personnel, media, joto bebsayigon, naini phainai audience rao no YBA Central Committee ni ong ye khakchangmo hambai. Ang sani nainai, Bru ni bsing yo organization le YBA pho ong tongthou, BSCU pho ong tongthou, Songrongma pho ong tongthou, BSF pho ong tongthou, tre tre Bru ong tongthou chung. Keha jati ni development, akhe jati no tei sani hing ye, mthoi, mdei mdei khe khe ni hing ye, nainai rao se. Abo bai ye ang tini yo YBA ni ong ye tini present khemo first time ya, Hojagri panda wo lai thanai Korbu won chi yo, je Hojagri BSCU bai khe songsa yagmo ni poila ma attend khe ou, akhe tini yo khe second time nrao ni buskang wo attend khe man bai ye, opportunity mai bon bai ye, bari khe ye BSCU rao no YBA ni torof ong ye hambai ma ri phi ou. Akhe chung request khe nai bari khe ye no, Bru ni bsing yo bangma mthoh ong ye tongnang pho, bung Songrongma pho ongthou, bung Chudri mthoh pho ongthou, dorkar khe bung Assam no pho tongthou, Mizoram no pho tongthou, Myanmar no pho tongthou, je kuno Bru ni hapsu ha gora tongnaima mthoh ong khe, bodei khe no chung si thumlai ye, Bru no unity khe nai hing ye, ang YBA ni ong ye joto ni thing yo kabu chongnai. Abo bai ye ang somoi kom bai ye tre kaisisa sani naimo khe, je kuno somoi yo chini language no chung recognize khe nai man bai ye, sudu BSCU, sudu YBA, sudu government no chung asa ye, naisi ye chung tong ye ongnai ya. Tma mi hing khe, Bru ni taoh wo haba, haong kanaima, chung toi tongmo ni toi tuan ni thela ni loge